Hai ripengrang, changsataie angni gitalgipa YouTube channel-ona rimchaksotaia. Andake mingna ian da·al 29 jadok 2026-ona ra·bataijok. Ian ong·aha code number-rang. Na·simang namnikode nie ra·angbo. Ia code number-o 3, 2, 8 iarangko ra·bae ninga mo. Andake mingna jeko an·tangan namnike nika ba an·tang ka·donge nika uko anga round circle ka·e on·ate nitaienga mingsako mo. Ian 3 number-ko. Dake ming na·simang namnikgenchim ong·ode ba na·simangni target-o meligenchim ong·ode iarangko na·song house ending dake ba na·simangni gutim meliate kal·na gita man·gen. Na·simangni nikanio 3 ong·na krae nikama, ma 2 ong·na krae nikama, 8 ong·na krae nikama, iarangko na·simang basee mingna na·simangni target baksa house ba ending-o nangrimate kal·na gita man·gen mo. Dake mingna iarangan ong·a da·alna ra·bagipa code number-rangde. Dake ming da·o an·ching hit number-ko nie ra·angskana. Ian hit number. First-gipao 43. Second number 05. Aro ian 63. Ia mistake dongsmaia demo, serangan. Andake mingna ian ong·aha 24. Dake ming na·simang iarangkoba namnikgenchim ong·ode badia na·songni nikanio target meli nika, na·simangni namnika gita choose ka·e, hit ka·e kal·e ninaba man·gen. Dake mingna a minggnikode choose ka·e round circle ka·e on·ate nitaienga. Iarangko na·simangni target-o meli nikgenchim ong·ode na·simang batkale ra·na gita man·gen mo. Ia 43, dake mingna 24, iarangko mo. Dake mingna ia 05 ba 63, iarangko normal-o ra·na gita man·gen. Dake ming da·o hit number-rangde iarangan bon·a mo, mingbri. Dake mingna da·o an·ching ia normal number-rangko nie ra·angskaenga mo. Acha, ia normal number-rang 92, 31, iade 64 chim ne. Damo sengbo. Ai, ia mandik sranga. Ian 64. Aro iara ong·aha 34 mo. Iarangkoba na·simangni nikanio badia target ong·bate nika, iarangko na·simang basee ra·na gitaba man·gen. Deba anga an·tangni jeko namnika, angni namnikasa ne, jeko angni target ong·nike nikgipako round circle ka·e on·ate nitaienga, ian 29 aro 34 mo. Dake mingna ian 31 aro 64. Iarangko angni hisab gita normal-o on·ate ninga. Dake ming na·simang namnikode iarangkoba ra·na gita man·gen. Da·o an·ching joljol da·obatai bon·kame special number-ko nie ra·angna. Ian special number-o 54, 48 aro next. Ia mandik sranga. Wa. Ian 67. Aro dongkua last number mo, ian 39. Ian special number-rangoni, aro anga iarangkoba jeko an·tangni ka·donge nika, iarangko minggnikode choose ka·e round circle ka·e on·ate nitaienga, ian 54, ia aro 39. Dake mingna minggipin ia 48 aro 67, iarangko anga angni nikanio normal-o on·atenga mo. Na·simang namnikode iarangko badia na·songni nikanio target ong·bate nika, uarangkoba basee ra·na gita man·gen. Dake mingna da·alni video-de iarangsan. Na·simang nisoenggipa sakantikon mitelbea.